So today is a day of thanksgiving. Pagpasalamat in behalf sa pumuluyo, dya kami nga mga opisyales kang banwa. Si Mayor, si Vice Mayor, si Konsehal, mapasalamat kami kaninyo. Wara kami malawag naran nyo, pero hanggod katama ang contribution mo sa ekonomiya kang banwa ta. Una bes gid palangga nyo gid ang inyo profession bilang farmer kag bilang mangingisda. So, dyan siguro kami kara makahibaw kanimo kon ano pa gid ang kinahanglanon mo, ninyo, naton, para maugwad pa gid ang inyo negosyo sa agrikultura kag sa pangisda. Target natun, production kag proteksyon kang environmental, kang atun dunang manggad. Masarangan ta dya kon iririmaw kita. There will be progress kon may unity, pag-iririmaway ta. Para malab-ot ang bisyon ta, nga sa pira ka adlaw may pinakamanami gid nga banwa sa bilog nga probinsya ka Iloilo. And that is the municipality of Miagao.